Akhudiba Tsingrangba khüdu anengse ko athichi amüla jüre. Shümülang seba changsi ka romang khütoi ashibülung lang züronü, atsüta Tsingrangba mübünung liro. Nührü apüm Khrista nenglanü künyangsenü khehjore, ko ihsa apüm yuzi khüdu, anmü khüdu thsaba atsüro sü ihsanü müchangnü Tsingrangba jingte mükhukehnü dangkhidangnang wünung. Tsingrangba chahnü sürü tase chingchonü ihsa amülung nenglanü, atsüta ihsa shibülung kheh wünung, Tsingrangba khyang akang bekhyah apüm khakuchicho, tase chingchonü ihnü dangkhidangnangre. Amüsa, amüsa, achomang Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre, wa Tsingrang, hiba hapta kasa, Tsingrangba, nyümong tharo tashi nü Tsingrangbanü, nü chah yuzirü ko Abüdongba, müyurü apüm nünü khümcho tsungti, tsürü family, asa warü apüm nünü khümchoro ko nü nengsere. Tsingrangba, nü tu ihrü Tsingrang, nü tu ihrü khümchorü, nünü ihrü khyang lüpcho pungro hironü, Abüdongba lele shashanü müwajürocho nü nengsere. Shümülang khütoi ihrü, nü Tsingrangbarü nenglanü, hiba amüsa kula, mütarangnü, Abüdongba nü mübünung liro, ihrü apüm akang müsachehnü khehchonung thsa, Abüdongba nünü ihrü akang müsachehchang, hiba bekhyah nü Tsingrangbarü anmüzi tase jiyonü, Tsingrangba nü chahnü sürü re chingnü, Abüdongba hiba ashibülung kheh wünungba, nü khyang du bekhyah apüm khakuchicho dangkhidangnangre, ta wa Tsingrang, ihrü apüm nünü lümchoro sü thsaang. Amen. Ihsanü khiba azengtacho khinü yangchiro yaro, shümülang sü Daniel ahi münga, Daniel chapter 5, atsüla tsünü arüh khüdula tsünü ihsanü dhingchinung, ihsa apüm nenglanü ihnü ta khire, Daniel münga arüh khüdula tsü, romang khüdu yangthsaba Belshazzar-nü adirüti nyü hajar khüdu nengdang tsüti arangcheh külüpcho. Ko arühnü müchang yungkha yungcho. Arühnü yungpümde au Nebukadnezar-nü Jerusalem amübükuh lanü hiroba hon ko taripi shing ko müpa tha, yangthsaba ko abi adirüti, anütürüti ko ashümrütinü hütsüri lanü yungnung nengdang hironung yuzeng jücho. Atsü daji ate khiyare. Hila, ihsanü arüh khüdu tsü akhudiba dhingnung. Nebukadnezar, hiba ahi müjala tsünü ihsa Nebukadnezar dhingroko. Tangi shomülangla atisa aning khüdu asi. Belshazzar, konü aning asi hirorüba. Atsüko, hila, Belshazzar aning, khiba hirocho, atsüba aning tsü khüta asi rocho, ihsanü atikeh tsü khüdubi dhingdhingnung. Hila Nebukadnezar BC tsi thüre-u, thüro sila abinü yangthsa thsarocho, ko Nebukadnezar tsü BC tsi müngaba roreba thürola, hiba Nebukadnezar sücho, ko abi süba khanglang atsutre, Nebukadnezar tsutre Amel Marduk. Hila khode Marduk rünü Babilonrünü arüh tsingrang neng tsirübai ko atsü. Arüh tsingrang neng, arüh nengla tsü, arüh tsingrang neng chingkehta tsichoba. Ati Hindurünü Krishna, Krishna Rao pü tsichoro tsü tsü. Hiri Babilonrünü sü atsüta tsinü lile. Nebukadnezar abi tsurü Amel, abi khang abinü atsüta abi yanglih tsü yoba jücho. Tangi azengtachola yukhenü yoba tsü, abi tsurü tsü khüdubinü amütsa, amükhyu, amünyi nguchirü khüdu thsachoe pü yukheh tsünü yore. Abinü yangthsa thsarode, Jeremia thanyangba anyü, anyüla tsü dhingkhangla, hiba Amel hi tu nyitsarü thsacho, hi nengdang sü Jeremia-nü yonü, choyonü lile. Abinü kang khüdu anyü yangthsa thsarode, hila atsunyü arüh, Nebukadnezar tsunyü arühnü, hiba Nebukadnezar tsutre Amel tsü müpsehcho. Jama bekhyah la yangthsa thsanung nengdang atsutrenü au müpsehnung, aunü atsutre müpsehnung, atsüro sü tsü yangthsa thsanungba nengdang khütang totanü licho. Atsütade hila Nebukadnezar tsutre Amel tsü müpsehku, ko abi müpsehba hiba atsunyü sü liro Nergal. Nergal Sarisar pütsinü lile, abinü yangthsa thsacho. Atsü khüdenü record tsü nguro khangla, Jeremia sangreba taku arüh asang ko thüre asang la tsü ngunung. Jeremia nü sü hiba nyitsarü nyemnü thra lile. Atsü ko arüh kukhilanü nyitsarü tsü müpsehba khanglang abinü ro abinü yangthsa thsanung sü mükapcho. Hiba Nilkar, hiba abinü yangthsa thsa rode, abinü atsüta ajinirü müpsehba, abi yangthsa thsaba khangla. Adisü, abinü atsurte Labash konü licho, abi yangthsa thsanung abinü atsurte tsü yangthsaba pümjila thimüsucho. Tanye, abinü tu nguchicho, atsü rosü hila Nebuchadnezzar shümtsurü ko atsurterü rikunü hiba Labash tsü müpsehcho. Abi sü kyasehcho. Ko abi müpsehba khangla hiba Belshazzar. Hiba Belshazzar au tsü Nabonidus licho. Nabonidus nü hiba Labash tsü müpsehba hila Nabonidus nü yangthsa thsaba khangla atsurte Belshazzar rocho. Belshazzar hi yangthsa thsare yola asanguba rochoba lile. Atsü ko hila achingketa tsü khashingle. Ko hila hi ihsanü arüh khüdula tsü ihsanü ahi münga arüh khüdula thingde tsü hiba background, hiba yuke tsü tunü ihsanü khütang tsitsanung tsatale. Tunüo khangla hiba thunginü Nebuchadnezzar licho khali, khilangnü adisü Belshazzar rocho, bala tsü, atsü atuka, arüh kala tsü atung zehle, ko arüh khatala tsü yangthsarü atung zehle, amünyi sü khütang zehle, atsangnyang sü khütang zehle, atsü rosü tsü, amütsa sürünü nguchiro, azengtacho la yocho, Galatia la yocho, nühnü tu khümro, atsü rosü nühnü atsü hanung, pü yocho rosü, hila, arüh jünirünü, arüh müpsehcho, thali arüh jünirütinü arüh sü müpsehnü, achangka la, hiba Belshazzar yangthsaba rocho. Tanye, ihsanü yuke, hila münga la tsü thing wünung, Babylonrü yangthsa thsaba la, adisü Belshazzar hi achangkaba yangthsaba lile ko, achangkaba. Atsü ko, ihsanü, arunung la Daniel khang chamchiba, khingchiba, adisü atsü yangthsarü pa khüdu lile. Atsü ko, Belshazzar hi yangthsarü Babylon la yangthsaba achangkaba yangthsaba khüdu lile. Atsü ko arüh khüta changcho, tu khüta tikehcho, ihsanü atsü achanglanü, atsüta arüh khüdunü, eta ihsanü yangchinü, atsüta kihding wünung. Hila, yangthsaba Belshazzar nü, tsati amüla tsü choetare, tsati amüla. Ko, hila yuke nü yoba tsü, au tsü yangbilang lile, au mülede, abi khyang yangthsa thsasohde, abi khyang asangu yangthsa thsade, abi tsü treasurer khüdu thsacho. Ko abinü, atsü rosü, arüh mükang müshi khütoi liro, arorüh, arüh te nyümnü, limih mükang papa lanü, atsüta arüh te ngusohnung nengdang, hiba tsati amüla khehchoetare. Ko hiba tsati khehba tsü, ihsa apümnü thingkhang la, azengtacho la tsü thingkhang la, tsati jüba, feast jüba tsü amünyi mah. Hila amünyi mah. Tunüo khang la ihsanü khehba tsati, Christmas tsati, mah mah mungmung. Mahkhang la tunang khüdu tsati khehba amüla liro. Ihsa jümürü bekhyah la, atsüta anyüchi yungti, khütoi ihsanü jüro, khehba tsati ihsanü, parü khyang yangdapro, hi amünyi mah. Tunüo khang la, Jisu Khrista bekhyah la minü, ihsanü Johan anyüh la tsü thingkhang la, Jisu nü minü hiba tsati la, Kana la, tsati la tsü tuba müwajüchoba ihsanü ngure. Tanye, hila ihsanü thingkhang la, hiba yangthsabong, Belshazzar nü, abinü shangrü müyangde adrong tsibülung konü, abinü amütsa khüdu nguchicho. Khüdu, amütsa khüdu tsü tuo khang la, abinü lüpcho yungkha, ihsanü film lüpcho la thingkhang la, khode yangthsarüti, atsü rosü tsü, tsati khehrünü, yungkha sü bichinung, khürü dance sü thsayanung, khürü alang khürü atsüla zehle. Khode atsü rosü tsü, yungkha bichinü, atsüla tsü lüpcho zehle, ihsanü müdhele, atsüba amünyi tsü. Tanye, ihsanü, khode mungmung, chengya te ihsa mungmung. Ihsanü khode müngrünü, hiba müngmüng lala, ihsanü khode dangkhidangnang rünü, dangkhidangnangba müngmüng yo yukheh taba, atsüchi yuchoba, ihsanü dangkhidangnang atsa khehba shishore. Tangi ihsa jama bekhyah la müngmüng tsü pa khüdu müngrocho. Adela ihsa Khrista khechoba khanglang hiba müngmüng tsati tsü ihsanü pa khüdu khere. Hiba tsati ihsanü khürü khang kula yangtapnung ihsanü tsire. Kula yangtapnung tsiba tsüsü alang khütang lile. Choyola thingkangla nü yangthsarü bete, azirü bete, table cha, tsungtsang cha nü yangtapte, nü lingala tsang tsü müzütue nü, nü lümthingnü pü yonü lile. Choyola tsü. Tunüo khangla nyitsarü khürü kulang yangtsunung tsiba tsü lang atungla atsüta meaning atüzü atung lile. Atsünü ihsanü hiri tsati chaba, parü khang yangtapnung tsiba, atüzü tsüsü khütang lile konü, hila azangtachola tsü ihsa te tsizare. Hila, yangthsabungnü, atsüro sü tsü, abinü lüpcho, arüh künyang kashila tsü, atsü tumah, amünyi asanguba tsü, tuo khangla, hilala ihsanü azangtacho khide tsü, Nebuchadnezzar pü ronung, tangi sü, mah, anü thsanung, abi grandfather, atsüta thsanung. Atsüko, amünü, khiba, Jerusalem lanü, abinü, macheba, khütoi hon taripi, thü, lüpcho hirocho, amününü Nebuchadnezzar nünü, hitsü mübichinü. Abinünü, khütang jingreke, arüh, khiba, Marduk, khiba, Babylon nü, tsingrang amübü kuliro, atsüla khütang tsü yobocho. Tangi atsurü, ashüm tsurü nünü, hitsü yangthsa mümüdhepü, müla müshirü, bichinung kangcho. Hila, arüh, hiba Belshazzar nü tumah. Tangi khode arüh khü mücha mungtung rocho. Arühnü yuchiko, atsüta koro atsa lile, shingthürü atsa lile. Pü khode yuchicho, ei, atsüri tsü hirung. Hirung, atsülanü, tuyo amüsao, tuyo tsingrangba koro, hirung, irinü sü thingnung, yung thingnung, tu thsanung nü, choba linung mado, yoba linung mado, langu khüdu lüsa, atsünü arüh apümnü, hiba amübü kula liba, shingthürü tsü, hirung, irinü atsüla yungkha yung thingnung, irinü atsüla künyang thingnung, tsingrangbanü tu thsanung nü thing thingnung. Khütang arühnü müla müshi yuchocho. Atsüko, sapairütinü, atsüla arüh hakamrütinü hiroko. Tsingrangba khütang arühnü hiba shingthürü hiroba, tsingrangba khütang mükhimüngucho arühnü. Khütang mükhimü insult. Tsingrangba kang insult thsacho. Khütacho, khangla hila, ihsanü khirode, tsingrangba shingthürü tsü kyakonü. Arühnü, arüh tsingrang, Marduk. Arüh tsingrang khiba hon taripi imüying tsingrang liro atsü kang anengse charapai. Amüsarü tsingrangba khiba Jerusalem la hiba shingthü bikonü bibarütinü tsingrangba kang mübü müyang bichicho atsüba shingthürü tsü hirokonü amüsa shingthürü tsü hirokonü arüh tsingrangba arüh jümürü mübü kang arühnü anengse charapai. Arühnü atsüba amünyi müja, atsüta hiba Belshazzar nü khütang tsingrangba mükhimüngu lile. Ihsanü, khürününü ihsa te ta yonung kohle. Hey, nünü thürenung lüm tsü müchanye sala. Nü yo thürenung lüm tsü chungcharü kang, ailümrü kang, missionary nguchi tsü nguching. Pü amünyi tsünü ita ihsa te yonung. Pü azangtacho la tsü minü, atsüta ihsa te Johan shiti ihnü nyümong khüdu, atsüta tsingrangba nü bekhyah atsa hirode, atsüba tsü hironung. Hiba amünyi tsünü ihsa te yonung, tu mütsa. Nünü thürenung lüm tsü, müchanye sala, ailümrü achungcharü kang chanye, thürenung lüm tsü, amübü müyonye tu mütsa. Pü ihsa te yonung. Mahkhangla, khürüte la kuthsi lirüte, hey, nünü parü yo kuthsi tsü, nünü hilang, hilang, hilang tsü, khyübalung, ko amübü atsa, atsülanü, thüre shulüm mah, tangi müke shulüm, amübü yokhangla, tsingrangba nü nü kang mülang müchanung. Pü amünyi tsünü atsüta yonung. Tunüo khangla, tsing yoro wakha la minü, hiri tsü khütang tsitsa yonü lile. Atsüko, hiba amünyi tsünü, ihsa lümlong hi, amüchunglang chungsohnü yonung. Atsüko hila yangthsabung sü atsüro sü tsü Tsingrangbarü kuthsi atsa tsü atsüta münyisohcho adrong lile. Chünye nyitsarü adrong amüpa khürü Tsingrangbarü nguchi atsa nguchinungba Tsingrangba-nü müwajücho lanü nguchinung atsü rode. Akhudiba trailer mahkhangla mülingde Tsingrangba-nü hai khüta jünungnü Tsingrangba khyang khüta nguchinungnü de lümlong la khiba akhuzüroro atsü Tsingrangba-nü amnü müsanü chotacho lile tare. Tanye ihsanü akhu Tsingrangba-nü chotacho tsü bichehpü ai ade ih hajar khüdu lile atsülanü tsi münga du yujang pü lasih king la rorüba akhudiba. Mahkhangla hajar khüdu du lile atsüko hajar khüdu du yujang de atsüla mütsanung sai ya tsi khüdu anye du yujünung. Atsüro sü ihsa ayunglang ihsanü ihsa lasih king yunglang atsüro sü tsü chomüla jüba atsüro sü tsü amünyinü ihsa to shana jüba tsü atsüba münyi tsü sü ihsa akangla tsü ngure hiba azong tacho khunü. Atsüko hila Belshazzar-nü atsüro sü arühnü khiba banquet khiba yangthsabarü pümba ko arangcheh ihsa ashibülung kuro sü hiba ro sü plaster jüba tsita kehba anye müyanung atsü bekhyah la hila aichinü light la mülicho tsü arühnü tsi khüta visanü tabachoba atsüba tsi khiba plaster atsa jükonü khiba tingzü wall liro atsüla Tsingrangba-nü abi te yukhanung tsü abi te chotanung tsü atsüba rocho ihsanü ngure. Hila Tsingrangba-nü throngyinü Tsingrangbarü yu thrahcho atsü asang müja thrahnü lile ihsanü arüh khüdu khanglang khüdu atsüba tsü yangchi hironung. Khode atsüro sü tsü Tsingrangbarü kheh tu chüroba atsüta ya tsüba tingzü la tsü thrahkehcho arühnü hiba ro sü avisa arüh tsi külüpba avisa atsü te tsü thrahba tsü arüh avisa tsü tu mah kangpehcho. Atsüba kheh thrahba tsünü atsüba bekhyah la hiba yangthsabung tsünü thrah liba tsü nguko atsüba khangla abi tsü khüdubinü hila yoba tsü drümüyang pehcho. Suddenly khüdubinü drümüyang pehcho. Ihsanü khütanang tsü ningbo ningki mahkhangla throngyinü tsürü pamaling rode ihsanü khütang trah sehcho, ne sehcho, atsüro sü tsü hiba yangthsabung tsü drümüyang pehcho. Khüdubinü atrah aringnü jingpehcho. Ko hila yoba tsü yangthsaba aromi tsü minü pha khüde kangpehcho hita lile. Khüdubinü atsü ata tsü ashüminü rukungnü abi tsü trah yopehcho yangthsaba tsü. Khüdubinü künyangnü khitsanü abi shangrü müyarü kümütio kubite abi arüh yo bodyguard khütang liba linung kohle. Khüdubinü künyang kashi müla müshi yungkha yungnü kümütio yungkha aikülo yungko arüh to apüm shanü khütang müla müshi tring hamchinü yu amüla la khütang mütse müla yuchode throngyinü Tsingrangbarü yutse asangnü hiba yangthsabung ko hila arüh müyangrü apüm tsü drümüyang pehcho. Ne seh kangpehcho. Ko hila yangthsaba aching tsü minü ihsanü khode hila arüh tharo tsü ihsanü thingronungnü khütang atrahchonü drümüyangchonü yangthsaba amükho tsü minü shanünung tsü hiba ching tsü minü atsüta shanünü trahnung tsü kangpehcho. Kümütio ihsa khürü ta tikehcho mütikehchonü mümüdhe. Tanye süla. Iya kangla la khode sü atsüro sü tsü ihnü hita trahba tsüla mühle. Tanye ihnü Tamil Nadu la ih first akhudiba gari accident la zehcho. Ko atsüro sü tsü hiba Tamil Nadu la gari accident tsü sü Tsingrangbanü ite khüta ngasenung ko gari tsü khüta linung khunda asang müja linü ite chotacho. Ih first time accident thsaba khanglang la ih gari la pümnung khütang ih trahcho. Tanye ta gari aikyo to sü nyangnyang khangla accident thsarüro sü tu atsüta trahcho. Ya hiba ro sü hila yangthsabung akang la trahba tsüla kümüde ihsa sünüsü mütikehba linung. Khüdubinü anyemüyangnung abi trahcho. Ko hiba kheh thrahba tsü khüdubi du thrah müngusoh. Tanye hiba kheh thrahba tsü hiba tsü khinü thali atsaba atazatsa khi müyo tashi hita licho. Yangthsa monü abi yanglila asitsa müdherü, azi amungrüti khütang tsibulungcho ko hila thingkang la ihsanü. Hila arüh münga thürola tsü thingkang la sünü hiba athraba, wala athraba tsü sünü khichehnungnü, ihnü iyo yangli portion phak asang la abi khyang chanung rübai. Atsübatunü abi khyang hon taripi chitsü papa abi khyang chanung. Anyemüyanung chitsü, anyemüyanung chanung mii yoko. Yangthsaba yangli mii phak asang la abi khyang chanung rübai. Tanyesüla abi yanglila, abi pohki lirü, azi amungrü, asitsa müdherü ningli khichehrü, sünüsü hiba yutse müjatsü mükhichehcho. Sünüsü mükhichehcho. Ko yangthsabang khütang wüko, khütang tayoko. Atsüro süsü abi tsü khütanung ko khütang trase nü lide. Hila abi pohki asitsa müdherü apüm amüko chüroko. Ihsanü hila thingkang la chünye ihsa hiba bekhyah la khütanang tsü ihsa Naga limih la Israel satu wala, mahkhang la Muslim, khürü pujarirü khürünü ro, thsayahiya khüdu nguchikhang la, ihsanü, aya, akhang, abi khyang tsü khütang respect jüre, anyüla, ihsa Naga limih la mii nü, ihsanü nguko, mahkhang la ihsa limih la ngo, khürü Khrista yutsirü, Khrista tsü yutsirü mii nü, atsüta abinü thsayahiya nguchikhang la, abi khyang tsü la khütang ihsanü abi tsü hechi bichirübai. Abi khyang tsü pathsa Tsingrangbanü, chitsü pathsa kihchoro sü. Tanye hila, yangthsabung, adrong amü, Nebuchadnezzar nü nguchichoro sü, hila azi amungrü, adrong, kuthsi adrong chonü, kangnü liba, atsü nyümong la, failure. Tunüo khang la, arüh tsü alimih nyitsarü. Alimih la tu asitsa, nütsenü tu nguro, arüh tu liro, mütsungnü arüh khyang tu yoro, atsüba arühnü tu arüh tsü bichichonü, arüh tu mükangcho. Tsingrangba jingte, hiri apüm tsü amüko chürocho. Arüh apüm tsü failure kangcho. Chünye sü, ihsa shang la sü, atsüro sü lile. Hiri apüm tsü amüko. Ihsanü khübila, ihsa khyang, ihsa tsata ai kyo khyang rujede, ihsanü atsüro sü tsü, arüh tsü khütang hechi bichire. Tanye, hiri atsü, hiri apüm tsü amükang. Hiri, hiba ro sü, yangthsabarü apüm tsü asitsa müdherü apüm, lümlong thamanü, lümlong tananü lide. Khingkurü asitsa khüdu rocho. Hila anyemüyanung khüdu chota lile nünü. Hila, hiba Belshazzar ata rocho. Ko abinü roba, hila yu khüdu abinü yonile. Hey, Belshazzar, yangthsabung, tu hiba nü hi tu lümlong thamanü, trase rengse nü liro. Ihsa yanglila, nü mütsanü, nü thsanü, nguchiroba, khütubinü Tsingrangbarü anmüzi tasü keba, nyitsarü khüdu lile, nünü tu hiba, atsüba nyitsarü tsü mütsiro. Ihsanü hila Belshazzar akang tsü thingkang la. Amü Nebuchadnezzar chahnü, hiba ro sü Tsingrangbarü anmüzi tsü kenü, nguchiroba nyitsarü khüdu. Atsü bekhyah la, adila Daniel tsü 70, 80 kang thsanung, aronung, arüh, ahi thürola tsü, Daniel tsü tu kang thsachonü, tsütade ihsanü müdhenung. Hila, Daniel, adila shirorübai. Ko hiba queen yangthsala tenü, khütubinü khingkurü lümlong ali. Hila khütubinü yangthsarü, asitsa müdherü, azi amungrü, apüm lile. Tanye arühnü, khilangnü amüwa roro, khilangnü Tsingrangbanü nguchiro, khilangnü asitsa amüdhe tsü roro, Tsingrangbanü khüta nguchiro, arüh lümlong apüm müshiti beba, mümüdhede, hila khingkurü khüdu. Ata queen la ta. Khütubinü lümlong linü hila yangthsaba te abinü advice tsüchirübai, yorübai, langthong ngurübai. Atsünü ihsa society la sü. Khode ihsanü case khüdu kherübai, lango khüdu thsarübai. Khingkurünü yu khüdu chokang la. Eh, eh, eh. Nührü khingkurü tu mümüdhe püm, püm, püm. Khürü society la la, atsüta yati cholile. Kuki la mii nü, khürü tsutu chini, Shibülung nü thapthate, khürü khingkurü nü lümlong chate, ya nührü khingkurü tuerü, nührü tu mümüdhe ya pam pam. Atsürose, ya tipeba khütang lire. Tangi Tsingrangba nü, lipo tenü, khütubinü pa lümlong anyiche, lüpcholang nyiche nü, nguchi liyang kangcheba tsü, khingkurü ksa khütu lile. Atsürose, khümütheo, atsü nyümong, hiba, ata khingkurü khüdu tsü mürore nana. Hiba Belshazzar akang tsü khümütheo apu jangjang müpsehba linung kohle. Apu jangjang nü atsürose nguchi amütsa nguchiba linung kohle. Abi pohki lirü tsü mii-nü süsoh kangba linung kohle. Tangi hiba queen yangthsa ladenü hiba advice khüdu atsü yuba langthonguba abi te yocho Abinü atsürose tsü nyicho ko abi te hila yangthsa lade hila thingkhang la, ihsanü thingkhang la, abi apalanü rochoe hita lile. Khümütheo yangthsa lade tsü mii-nü, abi tsü arüh künyang kashi la zire nü nü khümütheo tu kangba linung. Tangi hirose, hibarose, abi yangthsa lade, tangi abükyünü hitari amütsa nguchi la müze. Ko abinü apalanü ro, arüh khütang puputa yachola, hiba yangthsa ladenü ro arüh lasih king kya sangchacho. Ko yangthsa ladenü roba ta yocho. Arüh thare khüdu la tsü ihsanü thingkhang la. Nü yanglila, ta yonü nile. Nü yanglila, amüsa Tsingrang, nü kehrü, nyü khüdu lile. Tsingrangba, nyitsarü hitoi lakh michah. Nyitsarü khüdu tu lireba. Tsingrangba müdherü khüdu tu lireba. Nyitsarü hitoi lakh lakh khichi linye. Atsüba nyitsarü Tsingrangba nü. Tsingrangba tase kehrü. Tsingrangba te abinü chingkehta lirü tsü. Khütoi atsanyang linye süla. Tsingrangbarü nü kehrü. Nyitsarü lakh michah tsü abi yangthsarü lile. Ko abinü lüpcho kohcherepa, ihsanü hila ngurüba. Khütoi amütsa, khütoi atsanyang linye süla, atsüla. Tsingrangbarü müdherü khüdu likhang la, lüpcho la tsü akoh ngure. Atsürose tsü hila yangthsa ladenü, khütaba hitoi Daniel lümchehnü licho, Daniel müdhenü licho. Hila yangthsa lade tsü khütubinü lümlong ali, Tsingrangba müdheba akang khüdu ihsanü hila ngure. Atsüko ihsanü aronung la thingnungba tsü Belshazzar nü tuepü Daniel tsü mümüdhecho. Atsüla chikehba ihsanü arüh thare anyüla tsünü aronung la hiba ahi münga arüh thare anyüla tsünü hiba Daniel waka la tsünü ihsanü Tsingrangba yu yachinung. Shomülang khütoinü Tsingrangba yu yuchinü liro Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Hila ihsanü khangdinung, ihsa apüm atsürose tsü Tsingrangba khyang anengse chonü, hila azengtacho la yocho müjüng. Tsingrangbarü müdherü khüde liro, atsüla azengse lire. Tsingrangbarü müdherü khüde zehro, atsüla amüwa lire. Atsüla akohba lile, atsü nü lile. Nü khüde zehro, nü khüde mütararo, nü khüde liro, atsüla yangthsa lile. Nü khüde liro, atsüla akohba lile. Atsüko, nünüsü Tsingrangba, ihsa nünü khümchocho, nü mono. Atsüko, ih khüde tsehro, khüde uro, ri apüm la, Tsingrangba, nünü khümchore, nünü kyangchore, nünü kohchehchoreba, ihsa, nü tsurü, nü tsulata, khüto thsasoh konü. Tsingrangba khyang anengse ko atichicho, ihsa, müchang dangkhidangnangnü hiba shibülung thümre. Hallelujah. Amüsa Tsingrang, ahechi Tsingrang, Abüdongba, nü yu khüdu khunü, Abüdongba, ihrü te, nünü khiba, tsing yucho, nyichehchocho, Jisu, nü nengsere nü, Tsingrangba, nyü khütoinü, nü Tsingrangbarü yu hi, nyi yaro, tu suro akang la li yaro, Tsingrangba, nünü arüh michah chotanung, kohchehchanung, müwajünung, Tsingrangba, sürünü, nü Tsingrangba yu hi amüla yuchiro, Abüdongba, arüh akang la, atsingsenü jingnung, akohbanü jingnung, uwa Tsingrang, nü Khrista tsurüriku, uwa, ihrü khüde tsehro, ihrü khüde liro, atsüla atsanyang mühle. Ihrü sürü khütoh-i atsingse la chüro, ihrü müngasere Tsingrangba, lede ihrü tsü alimih yo atsingse, ko alimih yo mii lile. Tsingrangba, yutsirüti apüm michah, nü Tsingrangba rü amüwanung tase sure, mütozah mükhakehnü ihrü akang, Abüdongba Tsingrang akohba suro akang thsasongba, Khrista Jisu la, shisho jinungba nengdang, akang pehkya apüm khaku jücho, dangkhidangnangre, ta uwa Tsingrang, re apüm nünü lümchoro tsü thsaang. Amen.